تھوڑا پچھے ہو کے بنا ویڈیو۔ ایہہ ناظرین، ناظرین۔ السلام علیکم friends, welcome to our YouTube channel پنجابی شوق۔ تے کی حال نیں؟ امید اے کہ سب دوست خیر و عافیت نال ہون گے۔ جناب، اج اسی چلن لگے آں، اوہنوں بند کر دے ہلکا دروازہ۔ کوئی نئیں، دروازہ نئیں، پردہ سیٹ کرنا ہیگا، تیاری کرن لگے آں جناب، ٹھیک اے۔ ایہہ تیاری ہو رہی اے جی ساڈی اج۔ تیاری ہو رہی اے، اج اسی جا رہے آں تلہ گنگ۔ دسو کتھے جا رہے آں؟ تلہ گنگ جناب جا رہے آں اسی، تلہ گنگ دی سرزمین تے جناب۔ تے اللہ خیر کرے، آہ تیاری ساڈی ہو رہی اے، گڈی آ گئی اے۔ تے پہلے جنگلا رنگ اے کیتا۔ جنگلا رنگ کیتا، رنگ ہو گیا ماشاءاللہ۔ جنگلا چیک کرو تسی۔ تے جاندے ہوئے سب توں پہلے جرمن شیفرڈ فیمیل جیہڑی ہیگی، تہانوں وقاص بھائی چیک کراؤندے۔ ایہہ اسی اج چھڈنی اے اپنا جولی اوتھے ثاقب بھائی دے کول ملت ٹاؤن۔ فیر اوتھوں ڈپٹی والا انٹرچینج چڑھ کے اسی نکل جاواں گے دوسری سائیڈ تے۔ تے اودھروں نکلن توں پہلے اسی کہیا چلو جاندے ہوئے ایہہ وی چھڈ دئیے، گڈی وی کول آ، جنگلا وی کول آ، چلو جانا ایتھوں دی ہو کے ذرا ڈراپ کر کے اینوں جولی نوں تے اگے نکل جاواں گے انشاءاللہ۔ ٹھنڈے موسم۔ سرپرائز ہیگا جناب، بہت اچھی بلڈ لائن دا اج اسی اک سرپرائز لین جا رہے ہیگے آں، میل لین جا رہے آں۔ جدوں لے کے آواں گے انشاءاللہ تعالیٰ سکرین تے شو کراں گے دوستاں نال، تاکہ دوست ویر وی ویکھن، شوق کرن۔ تے جناب عالی ساڈے واسطے اچھے اچھے کمنٹس کرن، نالے پنجابی شوق نوں سبسکرائب کر دین۔ وقاص بھائی، تسی اک دفعہ چیک کرواؤ جولی، تے میں ذرا اپنے اندر کیج دا حساب حسوب لا کے رکھن دی تیاری کراں۔ ادھر لے آویں جولی۔ ایہہ جناب جولی۔ ایہہ جناب جولی۔ ایہہ جناب جولی۔ ایہہ جولی اج جا رہی اے جی ثاقب بھائی دے کول۔ ایہہ جولی۔ تے فل جناب ریڈی اے، تیار اے۔ ایہہ جولی، گڈ گرل، جولی، جولی، جولی گڈ گرل۔ دیکھو جی، ٹاپ لائن وغیرہ ماشاءاللہ جی تہاڈے سامنے اے جی، ٹھیک اے۔ اچھی ہائٹ دی فیمیل ہیگی اے، کراس کروائی اے، ایہہ کراس کروائی اے، اسی اپنے کول رکھی اے، ثاقب بھائی نے لئی اے جناب عالی، دو میٹنگاں اوہناں نوں کروا کے دتیاں، سارا کجھ کر کے دتا ہیگا۔ تے ہن اسی جا رہے آں اوہناں دے کول چھڈن واپس، تے اوہناں نے ساڈے کول پرچیز کیتی سیگی۔ آؤ تے اسی کیج رکھیے۔ تسی چینل نوں سبسکرائب کر دیو، نالے ویڈیو نوں لائک۔ تے جدوں اوتھے چھڈاں گے جناب، ثاقب بھائی نال وی تہانوں ملواواں گے، ٹھیک اے۔ کوشش کراں گے کہ اوہناں نال تھوڑا 1-2 منٹ تہاڈی ملاقات کروائیے ویڈیو دے وچ، ٹھیک اے۔ اسی ہن لے کے جا رہے آں فیمیل نوں، کیج رکھن لگے آں اوہدے اندر، تے فیمیل دبا دب رکھیے، گرمی بڑی اے۔ دعاواں وچ یاد رکھیو، چینل سبسکرائب کر دیو، ویڈیو لائک کر دیو، شیئر کر دیو، کمنٹس کر کے دسیو اج دا وی لاگ کیسا لگا۔ جدوں تلہ گنگ پہنچاں گے، اوتھے پہنچ کے باقی پارٹ تہانوں اوتھے ملے گا، اوتھے جا کے وی تہانوں اک بھائی نال ملوانا، اوہ سرپرائز ہیگا۔ تے جی فرینڈز، جس طرح تہانوں اسی دسیا سیگا کہ اسی اپنا فیمیل ڈراپ کرنی ہیگی اے جی، ٹھیک اے۔ تے اوہ اسی پہنچ گئے آں اپنا، ثاقب بھائی تے گھر نئیں ہیگے، ٹھیک اے۔ اوہناں دی فارمیسی اے جناب ایتھے ملت روڈ دے اوپر، چیف فارمیسی۔ تے فارمیسی توں اوہناں نے لڑکا نال بھیجیا وا، آپ خود تاں شہر گئے ہوئے آ۔ تے اسی کہیا اسی فیمیل جناب نال لئی پھردے آں تے اپنی امانت ساڈے کول لے لو واپس۔ تے ہن انتظار کر رہے آں، لڑکا گیا، میرے خیال چابی لین گیا۔ ادھر پچھے آہ گیٹ نظر آ رہیا ہووے تہانوں شاید۔ تے ایہہ پچھے گیٹ والا جیہڑا ایریا نا جی، اینوں تالا لگا ہویا۔ ایہی دس رہیا سی کہ جگہ 10-12 مرلے ہیگی اے میرے کول کھلی، تے میں کہیا فیر اینوں چھڈ دیو کھلی، اوتھے پھرن دیو، موجاں کرن دیو۔ تے کوشش ساڈی ایہی ہوندی اے کہ چیز وی اچھی لے کے دئیے تے پہنچا کے وی دئیے، کارگو وی کرائیے، سب چیز سہولت ہوندی اے جیہڑی کسے نوں ایکسیپٹ ہووے۔ تے ماشاءاللہ ثاقب بھائی نوں فیمیل لے کے دتی، ہیٹ تے آئی سی، بریڈر فیمیل آ، کراس وی کروا کے دتی۔ چند ایہناں نے اپنے، مینوں کہیا ارسلان بھائی اپنے کول رکھو۔ ثاقب بھائی دا ایکسیڈنٹ ہو گیا سی، تھوڑا مہریاں نال پرابلم بن گیا سی، تے اس کر کے جی اوہناں کول سنبھالنا تھوڑا مشکل سیگا۔ تے اوہ آ گیا جی اوہناں دا لڑکا، ٹھیک اے۔ وقاص صاحب 2 منٹ اگے ذرا، مہربانی۔ تے ایہہ جی اوہناں دا لڑکا پہنچ گیا ایتھے، ٹھیک اے۔ ایتھے چھڈنی اے۔ ہاں جی، ایہہ والی جگہ جیہڑی کھلی ڈلی بڑی جگہ اے، زبردست ماحول آ، پورا مرغی فارم بنایا ایتھے لگدا ایہناں نے۔ ایتھے چھڈ دینی ایہناں نے۔ آہ پھڑو کیمرہ تسی، اتوں بٹن نا پریس کریو، بند ہو جانا۔ کجھ نئیں کہندی ایویں۔ پیار کرے گی، ہاں، پیار پیور کر لئے گی تہانوں، وڈھے گی نئیں۔ بڑا زبردست ماحول اے، فیر کھلی جیویں مرضی پھرے، ٹینشن ای کوئی نئیں۔ بابا جی، موٹر شوٹر چلدی؟ آ جاؤ کہ لیاؤ کیمرہ، آ جاؤ۔ گڈی کھلی اے، ہر شے کھلی اے، موبائل وچ پئے نیں۔ تسی لاک کر آؤ۔ کوئی نئیں، ہن خیر، موبائل وچ ای پئے نیں۔ میری جیب دی اے۔ ہیں؟ ٹھیک اے، بند آ۔ ایہہ کی کھوہ سیگا؟ نئیں، مینوں لگا سی، ایہہ میرا خیال پہلے نا ایتھے مجھاں مجھاں رکھیاں سی، کھرلی نئیں بنائی سی اوہناں دی، اوہ آ۔ اچھا، دکھاؤ ذرا بابا جی، مینوں تاں لگدا کھوہ آ ایتھے۔ لیاواں چیک۔ نئیں، لگا تے مینوں وی سیگا۔ ہے نا؟ پہلے نئیں آیا توں؟ نئیں، میں آپ پہلی واری آیا۔ بس ٹھیک اے، زبردست ہیگا جناب، آہ ٹھیک اے، کھوہ شوہ نئیں ہیگا، کھلی جگہ وا، اوہ پچھے کھڈا شڈا وی بنیا اے۔ جدوں سوئے گی تے اوہ کھڈے دے وچ، جدوں سوئے گی تاں اوہ کھڈے سو پئے گی۔ تے بڑا زبردست ماحول اے جی، ٹھیک اے، پانی شانی دا وی، ہر شے دا وی، کھلی چھڈدے آں۔ تے تسی جناب آہ پھڑو کیمرہ، پانی کاہ چ پاؤنا اوہنوں؟ پانی اوہ پتیلی چ۔ آہو، دیسی دیسی دے پانی، میں اوہنوں لاہ کے لیاواں۔ آ جاؤ وقاص صاحب، تسی بلکہ ایتھے ای کھلوو۔ باہر دھپ بڑی اے۔ میں اوہنوں لاہ کے لیا، اینوں دھو دئیں اک دفعہ یار۔ آہ میں جناب تیز کرو جی۔ اج منجا چیک کراؤ جی، پورا منجا رکھیا۔ پورا بابا جی ماحول اے جناب۔ تالا لا کے نئیں جانا۔ ایہہ جناب۔ مینوں نال نئیں۔ چل۔ تالا لا کے۔ میں کپڑے چکنے۔ کوئی دمان اے۔ ایہہ جی جولی آ گئی اے۔ ایہہ شہزادی آ گئی جی نویں گھر۔ ٹھیک اے جی۔ گڈی بنائی اے سانوں باہر۔ ٹھیک اے۔ نئیں، نئیں، ایہہ نئیں کجھ کہندی۔ نظر آ رہی صحیح جناب؟ بالکل۔ ایہہ جی جناب، جولی ثاقب بھائی دے جناب ایتھے فارم ہاؤس تے پہنچ گئی۔ نئیں، نئیں پیندی۔ ٹھیک اے۔ تے کوئی ٹینشن نئیں ہیگی، بس اینوں اودھروں اڈاؤ، پانی پا دے وچ وی۔ پانی تے پا تا۔ بس اینوں بالکل ای چھڈ دینی اے فیر ایتھے، لاہ دیندے آں۔ چل جولی، نس بھج۔ دروازہ بند کر دے۔ چل، بس آہ سنگلی ایتھے رکھ لے، جدوں کڈھنی کڈھنی ہوئی تے پا لئیں۔ دکھا کیمرہ ذرا۔ لو جی، ہن موجاں ای لگ گئیاں، جولی دیاں تے عید ہو گئی اے۔ اوتھے اسی بنھی ہوئی سیگی تے ایتھے کھلی، پھر جتھے مرضی سیر کر لا۔ پانی ادھر آ، پانی پی لا، آ جا، پی لا، پی لا، پی لا، پی لا۔ جولی، پانی پی لا، ادھر آ۔ جولی، پانی پی لا۔ چل، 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 چل۔ شاباش۔ لو جی، جولی تے ہو گئی ایتھے خوش باش، ٹھیک اے۔ ہیپی ہو گئی۔ بہت ہیپی ہو گئی نا۔ بہت زبردست جگہ ہیگی اے یار، ساری چھاں ای چھاں، پورا برانڈا بنیا ہویا، جس طرح مرضی کھلی پھرے، بیٹھے جتھے مرضی، ٹینشن ای کوئی نئیں ہیگی۔ آہ اک دفعہ اٹاں اٹاں چک کے ذرا دھو شو دیو نا، پانی پونی مار کے تے عین فریش ہو جانا، جداں مرضی کھلی پھرے۔ چل، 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 چل جولی، ٹھیک اے۔ تے ایہہ جی فرینڈز، اسی جولی، تسی دیکھ رہے او، اسی اپنا حوالے کر دتی اے جناب ثاقب بھائی کے، ایتھے چھڈ دتی اے۔ تے ہن اسی جا رہے آں جی تلہ گنگ۔ اگلا وی لاگ جناب انشاءاللہ تعالیٰ تلہ گنگ جا کے بناواں گے۔ تے آئی ہوپ کہ اج دی ویڈیو اچھی لگی ہوئے گی جناب، ٹھیک اے۔ ایہہ تسی پچھلے وی لاگز ویکھے کس طرح اسی اپنا فیمیل لئی، میٹ کروائی، ٹھیک اے، لانگ کوٹ کولوں کروا کے، ٹھیک اے۔ تے پنجابی چینل ای ساڈا، اردو چینل نئیں ہیگا۔ نئیں، اسی آپ پنجابی بولدے، اسی ہے وی پنجابی، ساڈا چینل وی پنجابی اے تے اسی پسند وی پنجابیاں نوں کردے آں اور پسند تاں چلو ساریاں نوں ای کردے آں، بہرحال ایہہ کہ پنجابی جیہڑی زبان اے، ایہدا اپنا ای مزہ، اپنا ای چس ہیگا کہ، ٹھیک اے۔ تے آئی ہوپ کہ اج دا وی لاگ اچھا لگا ہووے گا۔ لائک، سبسکرائب، شیئر، کمنٹس اور اسپیشلی جیہڑے نویں فرینڈز نیں، سبسکرائب لازمی کریو، ٹھیک اے۔ ایہہ جولی پھر رہی اے۔ اس نال سانوں اجازت دیو، فیر دعاواں چ یاد رکھیو فیر۔ وی لاگ پنجابی شوق۔ اللہ حافظ۔